Kuno oku kwa Matebo, mu nkambi ya Kalumbila, kwatumbalala na bunjimi bwa mataba. Pano pa juba ja lelo, betwita ba mfumu ba Matebo, na kukeba kwitutwala ku bujimi bwa makondekonde mu ntanda yabo, pa kuba'mba tuyuke bibena kwenda uno mwingilo. Twafika pa muzhi pa ba Lackson Kapemba ku mpunzha ya Kamfifya, abo baji na bujimi bwa mabanana. Ba Kapemba ne bena kwabo batambwijile ba mfumu ba Matebo pa lubanza wabo, ne kwibapa mutende mwayila kisho kya Kikaonde. Pano kwajinga lwendo lwa kuya ku majimi a mabanana, apo palepako pacheche kufuma pa muzhi kwenda munongo mu jishinda ja kalolo. Katanda kano twatendekele kufika kenkese ku majimi a mataba, awo ajitu pepi na majimi a mabanana, kabiji mu majimi a mataba, namo twataine basobawilamo ne makondekonde. Kuno ko kwatendekela majimi a mabanana. Mu mbaji saka bajimamo mataba, apa kabiji ne bijimwatu bikwabo. Pano twafikile kenkese ku bujimi bwa makondekonde, kabiji twataine amo asemakala, akwabo akoma, kabiji atendeka ne kutunguvya, akwe akwabo pwalala buluba ne mituntutana. Nanchi mwane buno bujimi bwabaya kukila pa 6 hectares, kabiji kyakasokatu makondekonde, akoma apa kabiji ne akikoma. Pano bino nangwa byonkabyo, kyakatazha kutwela mwine mukachi ka bujimi, kana mwavwala bya kwivimbila ku nsoke ne miba mambo mwavimba. Kabiji na mambo a kukepelwa kwa mema, mabula amo auma kya kuba'mba mwakonsha ne kupya nsengela nangwa mbeu, kuyuka'mba kimye kya mayone. Nanchi twatana kuji mwingilo wa kukupa muno mu majimi kwingijisha bikwakwa, pa kuba'mba mutoke bulongo, bapitengamo kuya na kutema ano makonde. Amo makonde kabiji abena kumweka kuchila, nobe kechi aji na mufundo wafikilamo bulongo ne, akyo kibena kulangulukilwa kuba'mba ke kikola kyalukuka ano makondekonde. Angitala ibyo mwavimba, kuyuka'mba mu majimi ne, kabiji mwakonsha ne kutanwa bijanyi ne bisumi bikala mu mavunda. Ba muka Kapemba betulumbulwila byo bengila ino mingilo, ne mwapita bunjimi bwa makonde. Ami mwane, jizhina jami ne Mrs. Kapemba. Ee mwane, ne mingilo yo twingila tujima byonka bya makonde, ne mataba mino, ne makamba acheche. Ee mwane, aye nkito mino imweka kupela ku meso mino yakosa. Mo tupita patanshi tujimbula maseedlings. Mino twakapoya bimbo na malaini, kwesakana na mameters yo twingila. Panonka malaini o tulondela na pa kujimba. Ee mwane, nobe seed yo tuji nayo teba ke yashupishatu ne. Nge twajima uno mwaka, ajaji tanshi jo twajimba, mwaka wena kwiya ninshi tufwile twano wako. So pajitu 1 year pakachi. Nge twajimba, mu first year kechi mwikalapo nseku ne. Tujimbatu byonkabya ne, kikatakata myaka ya panyuma yo twajimbanga. Ni saka tujimatu, saka tukijimamo ne mataba. Byonka byo mwakumona ako kwa ku ntendekelo. So muno twajimangamo mataba, pa kusekwila mataba, po pa kubika maloba mino ku makonde. Ne yoya nsono ya ne maloba panga pamo na kusansa ku makonde. Papitatu mwaka unga umo, wa bubiji ninshi twatampa kuno. Ee mwane. Ape yo batana yo byavimba byo ninshi twavilukamo na mataba, twaya kuntu kukwako, twatampa kubyala kwa makonde, kuji ne mataba. Nao nge akavulemo makonde, twafumyamo mataba, ninshi twibuleka bwashala ke bwa makonde byonkabye. Ba Kapemba nabo babika pa byaamba bena kwabo, ne kulumbulula kine kintu kibalengeshe kuba'mba batendeke bunjimi bwa makonde. Ee mwane, na mambo ano makonde, obe tutana nao muno. Muvimba byonkabye, kitukwashako ke bikwakwa byonkabye kukupa. Byo itukwashako. Kyantundaikile po kwa mantunda ya njimenga makonde, najimanga mataba, ke namwenangamo ne. Pa kubula kumwenamo, ke ji ne kubula kufunda kwami namba, kechi nkoseletu kazokanga kamo ne. Mbikengapo ne tumakonde, pacheche, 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 pacheche. Monka mu kuba byobyo, kanja palutu. Kyaji na kimye kya kwamba'mba mwane kana tukanowe tukabikananga, awo kuya mutu. Kafwa kwamba uno mwaka wamisa, ine. Kuya mutu. Mambo mataba aji na kimye kya kwamba tukachimune, tukabikananga ne bikananga. Mino po paji loss ponka, pano makonde loss kafwamo. Kana ku makonde nako babikako muchi ne mbolezha pa kuba'mba akome bulongo nyi? Ine mwane, mbolezha twabikangako kala. Lelo mbolezha ijimo muno, ke konka kwe kukupa ko twina kukupa nsono yo tubikako. Mbolezha twabikangako kala, luno ne. Akwe kuchila ko yachilachila. Ke kikola kyamweka kutwela ake. Ke kikola ake kyamweka kutwela. Ake kikola twabakilangulukenga yo twakwiya muno lukelo namba, ake kikola ke kufwana kuba'mba twite ba agriculture bakayeyema bakamone, kana bakonsha kwitukwashako bayuka michi. Ya kuba betukwashako mamichi wa bibye, uchi mukananga ne mukananga. Makatazho ka abena kupitamo ba Kapemba ne kisemi kyabo mu bunjimi bwa makonde kwa Matebo? Kikatakata makatazho o mbena kupitamo muno, buno bunjimi byo bwabaya. Nge kya kwamba'mba twatematema bichi bya makonde kutwala pa mutwe, pa mukwakwa popa. Byavula byene kubola. Na mambo a kuba kula transport, ma truck drivers bakana kwitusendela oya makonde kutwala koko. Pano to tutuma toko tusese na tumba byanema. Pano monka mu kuba byobya, bimakonde byo tutula pa mukwakwa byabola, bibichila. Pano ke tumona'mba pano bujimi bwena kubaya, bufwana kubanga mwaya kale pano kamotoka kenu. Kya kuba kampe ponanga ba president nge ye, basi pano kyo kya kupanapo maloan. Betupapo kaloan ka kuwama, abo ateba abene. Aba baana bami baikalapo, abo bonse baana baikala pa madriver aba. Aba bonse babiji madrive. Nge kya kwamba kyakonsheka betupapotu nangwa kacanter kacheche ka kwamba ateba abene, yo tulongalonga, twatwala ku Kitwe, twatwalanga ku Lusaka, bantu ke bakaji, kuchina kuba kabibolele pa mukwakwa, kaji ne bañonyi muno, ke mubula makonde mino abula kupya muno nangwa tuzhinguluke, sa kutana muno nangwa abiji nangwa jimo japya. Kuba mu katujutu kutana mu transport, ngendelo ya kufyaka wileko kukwe. Mambo bujimi yo mwaba yatuna kukankalwa kukupa, nangwa bwa mambo kumanyisha banke bonse ebe yemba ya mungu pile buno bujimi bupwe. Twakankalwa. Nangwa ngemba tuyeko kwa konse ne kuno tuna kuba ku bulongo. Akwa konse kwa mwane kwavimba. Pano kene kulomba butukana ke muchi wa kuwa, wa papa eme mao, wa papa masipuremi no ke uchaka wile muno wa mwine. Mwabula kwikala ye nsononi. Bakabala kechi bena kwitubila kyao kashani ne pa kuba betuyuka amba aba bantu bene kechitu kechi bakabika ku muchi wao kakachilako ne. Mwane, mwanka baibila. Ba Kapemba kabiji batwajijile na byambo bya kusanchila bamfumu pa kutangilako na kutundaika bunjimi bwabo bwa makonde ne bunjimitu bukwabo mu ino ntanda. Nami wa mwane nasanta, nasanta ne jikwabo ne jikwabotu mambo ku myaka ya kunyuma twajinga na bantangi betushilenga kunyuma. Mino aba nangwa bajinga bantangi, kechi bajinga bantangi bafikila mu bulongo ne. Lelo luno pa kwikala na bamfumu ba Matebo, kyakilaila mu kuwama mambo ne bamfumu ba Matebo ne, abye byonse ko byamweka pakachi ketu ne. Akye mwane kyo kyo nakila mu kusanta. Kino kisemi kinengezha byepi kwingijila pamo na bantu ne tubungwe bakonsha kwibakwasha muno mwingilo? Akyo mwane kyawamako ne kuwamako na mambo a kwamba amba kyakonsha ne kwitutundaika kujimina pakatampe kukila ne pape. Mambo aye ke starter tu. Pano na mambo a kwamba nge kwaikala jishinda jikwabo ja kwamba ke betukwashe kwiya kupotela pabwipi. Ine mwane twakonsha kwingila ne kyabaya, nabo saka bamwena mu bulongo nete basaka kwitukwasha, kakitupelelako. Kwaikala ne kutundaika banjimi bakwabo pa munema wa kujima kajo kapusana pusana muno mwayi ya lupimpu lwa lubesha. Mwaikela ewo ba Lesa wetu na bumi. Bakwetu bakosela mu kyambo kya mataba bena kutana loss, mambo loss yabo fertilizer, apa mino ne kusekwisha, ne kupota masaka, ne ku bintu bikwabo. Mino mu makonde mwe, ami kechi ntanamo loss yabo ishatu ya kwamba amba, oh, nakapota masaka kokwa, nakasekwisha kokwa ne. Pano mu mataba muji loss. Nanchi kyawama kikye kya kwamba amba umvwe ko baji bakwetu bakonsha kwamba amba ne atwe batujimeko makonde. Ne mataba ke babena kujima byonka byo, akyo kiji ku abo bene. Pano kyanemanga kya kwamba amba kechi bajimatu kajo kamo ne. Wajima ne ntamba ne mebele. Mbaleza waikija akabula. Bamfumu ba Matebo balumbulula kyo babena kutundaikila bunjimi bwapusana pusana, ne bwa makonde bwabula kuseka ne, ne kulombelako ba Kapemba bukwasho. Akino kyo kibena kulumbulula amba mu Matebo muji bantu bafwana kumwenamo nangwa kukwasha government nobe mu mali. Bene ba buno bujimi ba Kapemba babena kwikwasha. Abano bantu nasaka namba government yafwana kwibakwasha mu bintu byavula, pa kuba amba abwe bunjimi bwa mabanana busuntuke nangwa bukomeneko. Mu kupichila mu government, byo babena kukwasha bakwabo, nabo bafwana kwibakwasha, nobe kupichila mu ma irrigation pumps, mamashini ya kupompelangako mema, pa kuba amba batekezhenga buno bujimi. Aba makampani, nangwa tu makampani aye abena kupota makonde yapasha ku South Africa, mwane, bafwana kwiya kuno ku Matebo. Ano makonde po awamina, ke a muchi ne. Ke makonde awama ku mibiji yetu nge tubena kuja. Kabiji government yafwana kwitukwasha ne ma companies tu akwabo bafwana kwiyanga kuno ku Matebo ne kusenda nangwa kupota makonde kuno, ne kutwala ma supermarket nangwa ku market. Kibena kwibashupa beba bantu bami ke ngendelo, nangwa ma transport. Tubena kulomba government nangwa makampani akwabo bamone mashinda o bafwana kwitukwashamo, nangwa bafwana kukwasha bena Matebo, nobe aba babena kujima makonde. Kabiji kuji ne bakwabo babena kujima ntamba, kuji bakwabo babena kujima makamba, ne bakwabo babena kuba nobe buki, babena kukeba myoma. Government nge yafwana kwitukwasha kupichila mu ma ministries abena kutala pa bukwasho. Bamfumu kabiji bafunjisha bantu babo ne ntanda munema wa kujima kajo kapusana pusana mu ino myaka yakatazha. Balongo bami bena Matebo, twayai tumone kuba amba mataba ke kajotu ko twafwana kujima ne. Nge mwamona mataba, papita kimye pa kuba amba twiye twikale nao. Pano nge twatendeka kujima bikwabo byapasha ma soya beans, kajo kapusana pusana, tukamona amba twapanga nzala. Akino kintu kiketukwasha kupanga nzala, pa kuba amba tupange twangane ino nzala muno mu Matebo. Yense wafwana kukosa ne kujima byapusanako kukila pa makonde, twajimako makamba ne bikwabo bikwabo byafwana kwitupa mali. Kya kine ano maana a kujima bijimwa byapusanako mu mukwekele wa kulenga bunonshi ne kukeba kupanga nzala byafwainwa kutundaikwa, kabiji banjimi bepana bino kechi bafwainwa kulekelelwa ne. Ano makatazho onse a kuvimba mu majimi, kubula basulu ba kupota ano makonde, kubula michi ya kuvimbilako bino bijimwa ku bikola ne makatazhotu akwabo inge apwa, buno bunjimi bwakonsha kulenga makito ne kukabulula bantu mu buyanji mu ino mpunzha. Nobe byonka byo bajima bijimwa bikwabo nabiji makwaba, makamba, ntamba ne mataba, kine pa uno muzhi kechi pakekalapo tunzala nangwa pachechetu ne. Kwambila kuno ku mpunzha ya Kamfifya mu ntanda ya bamfumu ba Matebo ku Kalumbila, ami mwane Justin Kawisha, namba shalaipo mwane.